Tun tprcham sa raan Kchiir Laaika va Nowlam Knowl maa 21. Pau buli ke yau tidin ma. Malam 1. Mukpu rin pu da piik chaak paam thu naanni apal in pha thu nom lai in naan ami khat kdiau aphak thu aphak khot inbi mma ke yau mii adudi maan leiji khu kver rek le ktriel mii rek ki kdiau plom na mun thungki ngi khupi rek ava marlak pertam lamra. Malam 3. Ungu kdiau ru kdiau tu lam kernai bet khupi thungki kver mii rek ki nong tuplo mlai sil kangkol kdot mlai silpa khat upthuk lamra. Malam 4. Khupi thungki kver mii rek ki sil ava kreng di klung dam ungu hoida bil ktunum ma phai khat thu thida mlol tham do pher joran. Malam 5. Audil le mdu mdu sukki Levi chapa thimpu rek am lamra mleija mmaan na Mukpu rin pu dopsal dok Mukpu rin pu mii ngi mii rek hin suthat palan ram kuthut lei ini mmaan keraida akerten naan paum kheng mmaan ni uptru lamra. Malam 6. Ungu kdiau tu lam kernai si khupi thungki kver mii rek ki phai thu mlol tham do pher jo in sil tun mkhut do althut ran. Malam 7. Ungu hanto mkerthe loicha ran nen va hava mii a eyau sman ring kmik in dat ruk va di sman ring. Malam 8. O Mukpu na ami Israel nau rek ka aplat piik sa na do klan piik ini, na do klan piik ami Israel nau rek thu mral ktak hi mabuk leiji sul slam ma pdainu aplat piik slam. Malam 9. Mukpu miksut na thu naanni kinrit atlot inbi mral ktak hi mana nul nimanti abul. Ral do hol thungki snu rek. Malam 10. Rin ungu naanni kipteng mii rek ka ral akurduk chi in pha thu Mukpu rin pu ngi naan put thu ayupi in sora pngam dok da paam suki mii ahol in mapha thu. Malam 11. Ami hol in thungki snu kumi khat rungsen knei ade inbi naanni ngai inti don le anumei ran lou smun naan di. Audil thangva mmaan ni in thu chi inti don mlu sam ngeu piik da mkhut mkhu pkin adu lo piik ran. Malam 13. Ungta mdona nak rek patleng da ungu mmaan ngi mnu mpa lung mdo pdan leiji mtra trei sak nara thla khat thungva dun kupthuk kma in thu adu thi ta ran. Audil rongi akun lom chi in krora ungu mma in pu kurthuk inti don mmaan ngi anumei in kurthuk ra. Malam 14. Audil le naanni angai man bi mmaan ngi msun num natha adup sun cha in krora pdainu sum cha yi adu yur pthi in na ronime suk or khat lulu ngi adu thlot in ronime, mleija naanni adu kunlom chi dok in. Pabul chapa kver dopak ra arau. Malam 15. Ungta kumi khatip numei kni lau thi sora khat hin vansat lobet da khat hin thangva ngai msora, mkin chen sima bi, mkin sir na bi, ungu mnumei rek kni va nau plu veda mama do kin sir na numei yi rukri thu chapa mupluk ungu dil thang rongi mamangi chapa rek plu dam hin ini arau do tempik na lamra mpa ivei sora chapa rek hin arau mthempik lambi mama vansat lobet numei dopluk chapa avangi mpa arau pa ronime. Malam 17. Mamangi mdo kinsir ma mdo kinsir na le mvansat lo mdo pir ronime. Upa ava upa ngi mdo thlatra mdo thloi mkheng thungki mtum sruk khat pkhel don le mhin mdo pik ra mleija mrutan lai ki mvan ren thok kurthut leiji upa ki mtum mamangi kphara. Pau klek chapa mlei. Malam 18. Kumi khate plung ksel hal ktam chapa khat athloi sora, mpa pau the lek da mata mnu pau the lek da vansat kdei ma tun suda ka am chapa mthloi bi. Malam 19. Mnu le mpa ngi yong dan le mama amna khupi patong sung tun thangi khu kver mii rek hin ndo chi pa ran. Ungu khupi thungki kver si mii ava hin anto dida ndo the ran. Avak chapa ina plung sel hal tam dei then le yu da chane da pripai da kam kpau the ina muptroi pik lid in me. 21. Audil thangva mama ava khupi thungki mii mkheng ngi lung ngi mdo den yora au leiji naanni hanta atlat in bi Israel nau rek thungki thak ma nong klo mia kdong sra ungu kria mii ngi ktira. Nowlam lei knem puk. Malam 22. Kumi khati te yo ma kro ma nong klo da mral tipi ra kurthut bi mama ava adu e yo ran ding tuni adup thoi yo ran. Mama kdiau tutlun ava yan kvei ro rui rui yi ding tun uk thoi da ro ni me. Mnit ti adu arul dok ran leija mama ngi rinpu pau har du sudut leiji ding tuni kuk thoi ungu naanni Mukpu rinpu dopik sa paam adu ksau kre in ro ni me. Hava lim hava ngi tuni ki Nowlam Knowl maa 21 prcham minok tua hava psi la khat prcham karya sakin khan pan kun Jisu ngi suthat na yupi san sa Jisu ni. Amen.